Kitabu cha Jeremia, muryango ni wa 19. Mufano wa nyungu ya kubandika, mustari wa kwandza. Bwana wanamba, enda kwa muumbi wa nyungu, ukagule nyungu mwenga, hala athumia a Israeli sehemu, na alombi athumia sehemu. Mbola wende hatha Dete ra mwana wa Hinomu, ririro hehi na muv̱irya wa madzandza ga nyungu. Tangaza go nindigokwambira kuko, amba, risikireni neno ra Bwana, athawali a Juda na ninwi mukalao Jerusalemu. Bwana wa majeshi Mulungu wa Israeli anaamba vivi, lola, nindareha mai hat'u haha, na kila andiyevisikira andamaka. Mana o madzaniricha mimi, madzahenda hat'u haha hakala hat'u ha milungu mijeni, na mumo madzaifukizira uvumba milungu mario ao, na akare ao, na athawali a Juda k'amaimanya. Kidza madzahendya hat'u haha hakale thele milatso ya at'u masio makosa. Madzamujengera Baali hat'u ha dzulu, na kumboza ana ao here sadaka za kuocha kwa Baali. Ut'u uwo be siulagizire na siunenere, na hatha siuazire. Kwa ut'u uwo, Bwana anaamba, lola siku zinadza, ambao at'u k'amandahaiha kaheri hat'u haha Tofeti hedu Dete ra mwana wa Hinomu, ela mandahaiha Dete ra kulagira at'u. Ndayanonga-nonga mipango ya at'u a Juda na ya at'u a Jerusalemu haha. Ndahenda malagwe na mushu na maadui gao. Ndaangiza mikononi mwa ao maamalao maalage, anyufu ao, niap'e anyama a kubururuka na nyama a tsakani marye. Ndahenda mudzi uu ukale ut'u wa kwangalaza na wa kumv̱udhywa. Kila andiyekira na haho andagalagala na amake, kwa ut'u wa mapigo gosi arigogapata. Ndahenda marye anao a kiche na a kilume, na maryane enye kwa enye. Wakathi mandiokala manapata thabu kwa kuzingirwa ni maadui ao, ao maamalao maalage. Be undaibanda yo nyungu mbere za o at'u ndiokala unaenda nao. Undaambira, Bwana Mulungu wa majeshi anaamba, vivi ndizho nindizhoubanda-banda mudzi uno na o maishio mumo, here mut'u abandazho nyungu, hatha ikale k'aidima kuumbwa kaheri. At'u mandazikana Tofeti hatha makale k'amana kuzikana kaheri. Bwana anaamba, vivi be ndo nindizhovihenda mudzi uu na at'ue. Nindauhenda ukale here Tofeti. Nyumba zosi za Jerusalemu na za athawali a Juda, zirizo ko dzuluze kwafukizirwa uvumba viumbe zhosi zha mulunguni na kulazha sadaka za kinewa kwa milungu mingine, zindangizwa ukolo here Tofeti. K'ona Jeremia akiuya kula Tofeti, arikokala wahumwa ni Bwana kwendamboza unabii, akirungarara kahi za luwa lwa nyumba ya Bwana, akiambira at'u osi akiamba, Bwana wa majeshi Mulungu wa Israeli anaamba vivi, lolani ndahenda at'u a mudzi uu na at'u a vidzidzizhe mapatwe ni mai gosi nirigogaamba. Ndahenda vizho kwa kukala ni at'u a singo nyomu na k'amendzi kunisirikiza.